Ora caka. 有这个能力。 Hay. Ora caka. Kita mafana', ora kakarasan mo. Pangangan sa, cakar. Cakar. Cakar, 不是 takar. Cakar. Kafokian so. Takar, cakar. Han sanay kira niya. 所以 pakayni tora kakaras sanay. Dano no kakaras ta, 就是 cakar. Ay, saka ko, ano tolo ada kapot ko kakaras ha, kakaras ha. Saito, aro, so cakar ma, sapisakapoay caciyaw. Ora misanga'ay tora haw. Nangra i fafaed mama no kapah, misawaday to mama no kapah. Tata'ayra ita. Tolo, ay, tora no cakar, ay, misawad, mamafana' misaw kito, karo mikaka, niyaro'. Ora nanta, singkiw, nanay to tora. Misakapotay, nanay. Sapoto sika, deketak, kakitaan sato. Nanay. Ta, ira ko demak ko maan cara ko sanay. Ano mafokiy cara haw, kakaras kiso, milicay. Kakaras a, ano milicay, basta ko mato'asay to, akan, kakaras ko, sanga' sato. Sasowal to, ya to, kakitaan to, tora, hanen ta, ano masakapotay ta, hayan sa kita ni. Cima ko masakapotay ko ya, ni siyang, siyang. Ay, kakitaan, ay, doon, kira cakar, mga... Macam to, tumbok ta. Tumbok ta, mura. Kakitaan 也是从 cakar 那边写出来的。 Ay, to. O finawlan ni singko ay. I cakar ma'ala. Cakar ma'ala. Sadak. I cakar ma'ala. Sakalsa to mahaenay no mita, banti han to no niyam. Kacakacak caciyaw to niyam. Ay, banti han to no niyam. Ko ngaran cira, mingko sita ko dongay. Mama cira ko mita ko cay. Hay, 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 matama na, ay, banti han to no niyam. Mafana'ay to mikadakoay to. Banti. 哎，就代表好像是委员呐。 委员 han ko rina. Malayo masakapotay 就是委员啊。已经是最高级的 no niyaro'. 要不然 cakar 那我也可以讲说委员咯。 哎，委员，对。 差不多了，委员了。 处理所有文化的事项，全部是他们在处理。 Cakat, cakat, o selal, o selal. Ay, o selal, o selal. O selal, o selal. O ina, cima ka, o mafana'ay caciyaw, cima ka, o mafana'ay. Tolo hananay no takira. Mafana'ay no kapah sira, mafana'ay no mama. Ay, mama, sama to, ya. Ira patama, mana? I mama no kapah, misanga' to kapah tiya mihaw. Sisira to karo to mama no kapah tiya. Cima kira mama no kapah, cima kira mama, aca, aca, mama, mama. Ta, cima kapot, ano, nantra i, tolo cima mato'asay, sawada to mama no kapah. Hari i, sakoto, niyo, sakoto. Nonto ka, ta, mafana' ako minengneng, ya ka, ano, ya ka, cina, tama, ano, ya, ta, sakapotay. Ta, 委员，这叫委员。Ora kakitaan, 他们就是 tomok. Kakitaan, caka fana' to tomok tiya. Ira to. Ano ri, caka fana' to tomok. Wa, ora paan ta. Silisili tina loma' han sara. Ira i patapangan, ora kamangay to, tira i caciyaw. 用定番的听这个讲，那个内向内容的这个 有吗？你现在是说有没有？有来，那我们把它有没 有？意思是说，mararamod samiray, 马拉达了，是吗？Sa kora lisin hananay namo, pararamod ni koni. 我的意思说，mararamod 上面的，都是一般的结婚的标准，他们也没有那个叫 lisin 这种说法。 你的意思是不是 ira ko lisin 那个仪式，还是怎么样？有这个迷信的仪式？ 如果是用仪式来讲的话， 有吗？比如说结婚的时候，一定要在什么时候结婚？来，马达里古里的话，妈妈啊， 那个。Merasa mikadakoay a wawa. Mo ina ato mama ra ko misi, nengneng ko yomi, ano to? Yomi a. 哎，要放生嘞。哪有？放生是不是？对，我们吃了。 应该是。 不要，不用。 我这叫地不好，没有好，可能才会有这种的。你这样子不弄， 你那个，反正现在 不，你这样，哎呀，弄爆炸，哎呀嘞。 起来。 Ico ko mitikongay hananay. Ay. 如果不是结婚的话，ya hananay mararid, 在一起的时候，你没有办法那个，很亲啊，很亲，很亲，那么，按照我们的道理，那么很亲啊，很亲，比如说，我们都不认识，结果后来我们变成兄弟姐妹，他现在俗称的那个结拜嘛， 本来不是，不一样。 我好像没有听过。 Ano mahaen to kita, sa makasakapot ako, ano, kita makasakapot. Ate, tatakit kita, sa malakakay kita, ano, sa. So, ano, yun, sa, ano, 不要，他说是让这种结拜嘛，这样。 Cecay, cecay. Mihecaan, mihecaan koran a, makasakapot kapot. Hay, kasakapot kapot. Ano ni, misawad to pakarongay. Hay. Ta o maan, misawad to pakarongay, cingaw to so kapot. Ano ni, hay, maamalas kapot. Ano cicapaway kapot. Mapangangan ini. Hay. Tawa siya. Ati. Mapangangan sa di ay. Hay, hay. Koran. Sila. Aro mihaen kami sa ko faki. Maan ko tatodong nira tora sa. Hay. Ano ira kayakay sa kira fifi sa kira. 为什么？这个有原因吗？这是不是理性吗？ 那我们不是把 ini, ya ko akar, ya ko cipeng bang. Ano ya ko cecay sa to na titi. Titi, manan ko na. Ya, malafi sa pakan sa. Ato ya pataloma'an ko, ano? Ay. Ci ira sa ko no kayakay. Ci sa ora na. Ira o makaasay ci. Hay, ira. Ira kayakay. Ira pa, ano. Hay. Kaya tatay, haw. Maha pataloma' kami. Kaya tatay, haw. Katayra kiya mama kafahiyan. Haw. Ikadamo kafahiyan kira. Katayra sa nira, haw. Kami sa kira. Ya no papatisan. Ya, man, ano kasi. Papatis. Ya sa panokay kami pataray ko. Sisi, sisi. Paro, tayra. O patafo ay, ano nga? Ya, o patafo, hay, sa inokay, o ma, ipan pa mo kini. O. Sa panokay na. Katayra kora kayakay. Katayra kora kayakay, sa mara sa, ira ko sita mo sa panokay. Patafo no roma. Hay, patafo. Patafo kora ira. Hay. Hay. Ano, ide awal matilai, dia Taiwan kaya ko matilai ya pa. Song li. 为了要节省，我们按， 要，我们按那个， Tapi na ya, oka. Kasolo. Nah, ada sari. Mafana' kita ako, mafana' kita ako. Yan. Mas ako, kalau maalay, kakatolo ay. Data, data. Kakala. Ya. Musu muli. Ay, ya, orang jaga pasti nau ni. Haw, iri. Mama, ko nikanga'ay, ya, ora ko sa, na. Mama, pa sa iti, ha? Sa cifono san, nikadako kako san, kay ira. Sa, ha? Ira sa mi, ira mi, ano man, misiyongac, ano man, ano mapatay kora mama, ira ko na cimitiya. 光复的， Ay, cimako. Nani, kamang manay. Tatoy to ko no mikadako to, Saka maro' niyam ako, itiya sa Cina ko hawiri. Adihay kiya no kosaw no Dipong a omah. 你要的话就到乡公所登记，那你要多少就登记多少，你有办法吗？ 这样就登记多少，就三七五。Ora ko saka olah niyam ako sa. Aro sato Cina. Sananako han, ay, ko tiya, ko omah. Ay, hay ko niyala' ni, ay, sa, i 登记 an. 名声吧, kora. Hay ko niyala'. Sananako han. Ay. Tama kaya. Pasoson no omah niyam itiya to, katolo omah niyam, mangata. Isa, uyin so hay niyan tama kaya. Ay, sa, ora saka maro' niyam isa Cina to. Ano sa ko mahaenay, kaya ra toko. So mahaenay saka maro' sa. Adihay 乡公所 ko omah niya. Niya 登记 ya. 登记就是 kita. So, pasaka. Ira sananako to, ira sananako han, 永久性。Ay, ira pito na to, cine. Ora haraysaki han. 每一个月哈，每一季，本来都是要7包嘛。 Watari niya, iso ko no niya, ko, mahal ko, ay, tiya, o haraysaki ako ra. Ya sananako han, 1包、2包、3包、3包 ta, ano 永久性 kora, 到几年 ko, i keton to ra sa katayal, ano kora. Ya no haraysaki ano, ay, no haraysaki ano marepon, marepon, ano siki, marepon. Mantiya ko ra sa, siki ra, haraysaki ato sananako. Ripongan, ano, kaping. Ano kaping ko. Kaping ko. Ano Ripong ko ra pakafana' ako sa cecay. 但是呢, ya demak nira, maha, ano to no Ripong. Niyala' to talid, miha, tiya felasan ni, ano caka macal tiya felas, panokasan ka ya ka tipos. Iya. Iya. Ay. Anda, temu, tak. Caka ako panokay, malilingen ang minokay. Ano, talid, o sayan, kira kami. Namo, ano, caka. Ano, talid niya. Tira i pakaraatan. Anak to. Ay, no mucokan sa kadari pakaraat. Tira ko oniyan tayo, di pakaraat niya. Maalo sa paliling, ha? Kurong, abang, kurong, kurong. Usi na alasan sa kurong. Harap kan ko niya. Ay, ano ka nang, ya, masa, ka, ya, pataloma' na, ijin, masa, ma, isi, pataloma' sa, 越老越好。Ya, mas, kalau di, sa, masama, kalau makan, makan. Sa itira i patapang nira. Ay, ay. Masamaan kalamo han a tatosa i patapang. Ay, ay, yun po, ay. Ita, o. Sopak sato kayakay. Hay. Sopak. Tara kayakay. Nikada ko fa'inay kira. O ina to mama no fa'inay. Sopak maketer. Tayra to kay korang. Cingki, cingki sato. 理性，理性的。 你不这样的话会怎 么样？会 Masa na kora pinsang ara kora polong to. Ay, ay, ay. Sa to na. Ano ko to kayakay. Acak, acak. O kayakay. Tara kay ko. Pataloma' kan. Ay, ay, ay. Pinangan ko. Ay, mana kora. Ko nikakaw no mato'asay tiya, nikakaw. Nikatafoay. Na o fa'inayan nikatafoay tiya kira. Nikatafo fa'inayan tara i, caay to kacilid mita to omah no mato'asay kira. Ay. Kira to fafahiyan. Ay, tiya kira. Awa ko ngangan no fa'inayan. Kora nikatafo kora fa'inayan cila. Caka so'elin pata roma, mapangangenay. Tara, o sa cifonosan, mirali. Kira kay ko cifonosan tiya. Patikoray. Patikoray. Patikor to. Cila mapatay to, 'aloman to. Pacay to mita, ma'amilas. Cila. Ayo, ngolo pake di to, manisa sa aya. Ay to ya. Ay to. Hay, hay, ano, fa'inayan, hay, fa'inayan, wala, wala. Ano fa'inayan, wala nira, wala ka kayo, wala fa'inayan nira, ha. Wala kami nira. Para to lalo na. Hay. Hay, ora kanya to, ato ra, ora mala akitay. Hay, mala akitay to niyan. Hay, polisi akira. Ano, o tatosa kora wano ra roma aw. Ato mikatafo kora ikira, kora fa'inayan kira aw. Itiya ho aw. Kano masasolisoliyay to. Cima misisi tora caay sa no asay kira. Sowal no mato'asay, mitengil, mitengil. O, bali sa ci Mima kira kora. Kora fa'inayan, kora fa'inayan, misasiwlay. 那，因为我的爸爸跟我的姨丈在阿里跟他们的老王的阿姨啊，不要看也不是，因为我在两个地方的人啊，是，哎呀，我以现在目前来讲呢，对这个， 我感到怪怪的，我说，啊，明明是在一起长大的表，对，对，对， 对，有兄弟。 那我先谈到我的爸爸跟我姨丈，你知道什么呢？不要想要麻烦你说。 Tara to sa mala. Pahasan kita no koya pahasan haw. Mala ko tanang haw. O to sa, o sa. Haw, mala fu sa. Pakai turas. Tayal. Tayal. Hay, mala toyol, toyol. Mata toyol, toyol, tatayal. I komaen to pa, yakay to nira. 那说理是对。所以，那你说是理性跟不是什么，或者是情绪啊，情绪问题。只要喝酒哈，就是这种状态，情绪就不好。 Ora na to, ora na. Tiya, 很久了，我把这样的，他都是我们是早安的，早安。 哎，你当早安吧。 早安。 哎呀，也 teka, sa ko manengneng. Pinasan sa, ay. Mitangtangan. Ya, sa, ay, pak sa ti. Itiya han, sa i koreng a mi, han, sa i koreng a mi, han, i koreng a mi. Minsan, aw. O, ako din. 差不多18、19岁。Tara ko atoran. Cima miraw na so. Miraw nira, cima miraw nira. Mala ciwsiw ako ya. Ira kami ya, tefos, kata, ya, tefos. Ay, dari Hangsan, Hangsan. Ay, dari siya niya. Ay, paano man kapanaan ako nira? Man to siya, man to siya, man to siya, so. Tora ko Cingho. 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 Sintong yan, wa. 新东阳 para katay to kako, tira. 20、19、20个，刚考不错。我们那边也不会呀。 Capirin pa tunas 不会做啊。我们都拜也不会做啊。说，现在阿拉讲的这样，耶，没有他们干。你说台东大桥嘛，坏掉。 Ora nini, patay daw ni. Hay. Ora masana' to, biya ka niyan, patay. Sa Insiya, sa Insiya. Wa, tayo ni, ciw ni. Sa Insiya, sa Insiya. Ciw to, ya. 讲一宿。 哎，差不多。 哎，有人讲一宿。 有方式。 你跟你阿哥讲一宿。 我们讲一宿。 熟了。 喂，三，小三。 这个马虎，你还介绍啊？ Ci Siko kami ya, ci Kapitolay to hay. Mararamod. Itira ci karamod kami tini ya, i Saway ha. Pongkoan nani. Ha, Pongkoan. Ya, masak kira ko Siko kami. Patira ko Siko kami. Mararamod hay ka sa. Saka to sa tira ko no kaya tanya. Ay, ci Siko. O, ya, kaya. Marabaw. 早上，因为他们那个礼拜六，还有礼拜六嘛，叫他们叫， 对。我们就可以调，可以先定，可以先。 Daira kita minanam taman ha. Kaparocak ako to tika. Tira kita to siya mo pangan ni. Ala sa kami ko upang. 我们走到哪里睡到哪里？ 没有啦，汽车旅馆。 哎呀，国民宿也不说嘞。国民宿，还有 还有东西有。有啊，真的有啊。 还没有整理呢。 有啊，是我们的。 有啊。不用整理。 Saan ka kapoti'an? Ano ka, ano ka, Ya, ano pa, ya, tao nga ni. Tao nga ko raliteng. Petikan to i pakan to pa. Anca, ca petikan iri. Ca pakan ito pa. Sima, apa petikan? Pakawasan. Ta. Nak cakap, kita nak cakap apa, cakap apa tadi? Ano sa, ci ata cacaw ko ra, dari China nito na. Apa kita? Na, mau cerita ke? Ata, ako mafana' to. Nanay ko sakafana' to. Masa? Ano rayray, hanan, hanan. Ko sa manok ke, ko sa nang. Ano, mayaw. Maray. Nang ko pa daw na. Aka ako sa tiyan na. Ay, di ko rin sa. Ano. Ano, pa, ano, yo. Ano, ano. Wow. At sa dengan ang makina, sa. Di, gato na po. Di, mga nga nila, haw. Si Kacaw, si Mil, mga nga nila, haw. Amra sa ito nga si Katura. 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 So Katura, ano mo, si Ngangerang, ano niya? Mangangala. Botol. Ay, Botol, ah. Ay, aka ako maolah sinangan ci Botol, ah. Wa, Botol. Isa, cekal. Botol, ah. Iya, ay, ganyan. 我10年前看过。 O, awa, sareng talo ko. Ni ko iso ya, ni ko iso. 你高老师，今天怎么这样？你晚上，怎么下？你高老师走。 Cila, yami, ya, yaman, yami. Singko sa, singko sa. Mafanas to Taloko sa. Sa aya, ya, ngihaay rahan i. Sa aya, sa aya Taloko. Atay sa Taloko, Taloko. Ay, ora, ya, ora. Ing, rahan i. Ya, sa aya sa. Ci, 对呀。 每一次都这样。这样， 这不认识，是。 哎，我都。 Pinay, pinay ato mo matay. Yu, caka ko mokan no kiyami. Kata loma', kiya sakatosa, sakacecay to. Ira. Sakero, aro mo sakero. Wala sa opo kita lo sakero, siya. Tengteng aro mo sakero. Mo sa mo na kira, yu. Iya, cingra, Taloko, cingra, cowa Tayan, e. Taloko, Tayan, Tayan. Tayan, Tayan, Tayan. Dari Tayan, Tayan. Hay, Wanlong. Wanlong, Wanlong. Dari, o, hiya, kora. Dari itu kami. O, Taloko. O, hiya, ano niya kora. Bakoay. Tayan, ano niya kora. Tayan. Bakoay, ano niya kora. Bakoay. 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 Tayan, Tayan. Taloko. Taloko, awa, ay ko, ano, pising kami haw. Ba, sa ko no roma kami a pising. 大家真正的土著的 Taloko 一个 pising. Wa, Bakoay. Sa ko no, nani, kira no Botol. Pinang sa ko Botol na tamdaw, e. Ay, mahaenay. Pinang. 那个才是真正的土著的 Taloko. Tosa ko Taloko, 刚好 misawad ako ni Kosi kira. Ako, sa, kadaso, iso kali, e. Mo, nan, sa. Mo kadaso kali, e. Cima, nan, so, mafana' caciyaw niya. Mo kadaso kali, e. Mafana' caciyaw niya. Mo kadaso kali, e. Wa, mahaenay sa. Mahaenay ita, mahaenay ita, 老实人啊，没有其他的那些什么白话。Mano. O, kaba sa kami to sapah, ingat kami to sapah ko, ha. Sa, caho sa kita ri roma ni Salama. Ongas sa to sapah. 应该是没有啊。 Ongas. Ongas. Sapah. 应该是没有 a. To hoy, Salama, roma ako. Awi. Sapah to hoy. Tada mimasinaw. Masinaw, mimasinaw. Iso kira sa mokali. Konsep sila doon pa hoy. Ino iwatan ko na. Tanaman alit ang sumuhan sa mga. Iwatan ko na. Iwatan. Mahal ko mga nga. Ya, ciwsiw kami haw. Ciba ho. Mahay ka to siya mitiri tingkwang. Mana ko matini? Caka nga'ay, tayra ko i loma' ira. Nga'ay sini na mama, masa ko caciyaw nira, caciyaw soko. Hihikasa ko sila doon pa ko. Salisi-lisi, ano saliyaliyaw ko nina? O so'elinay caciyaw. Tayra sa ko tiya mamarahaw. Tao. Ih, kasya pisidodoan kako to sa. Samor to sa mama. Mama, mo asar na kita mas. Tadam sa ay pan. Sama nga. Termula ako din mamarkiyon. Lupahan sa. Mararaw sowal. Mararaw sowal, mararaw. Watak sa masini siya. Ih, kasya pisidodoan kako to. Ih, kasya pisidodoan kako. Sali-sali, ano ko to. Nga, si ina mama, sa. Takit iso. Ay, mama, ay, pamilya sa ano, mama, sa lagi. Mama, ano, sa. Oni, jumpa si Fanay. 妈妈，爸爸，你好，不是吗？谁叫你的？Kau ko pipi. Tatiye mana, tatiye. Pala. Naga kuwan ma. Ay, ay, ay. Kon, yung uso ko kan, sa chat mama niya.